Ale, imos-ne, que prencipian as clases d'aragonés. Que sepaz que quan sigamos en clase, o mío sinyor se va a posar o zaguer y se va a meter en o posiento principal. Podrá posar o suyo cul an le pete. O fillo de María Dolores Serrat, Carlos Morales Serrat. En Nogará todas somos igual.